Cho padan ngul pengkoso hinam pun bok nyera ak ngule Reverend Biaka ngule Mizoram olo ka ngule so field director sen bok tugu puyam goj tainela o nule hingki alup sam tagap taka me gorok mata ngo pratna mat napi mule nge nyichi toke. Dari bo Jesu nam ngule payalincho meden no ngulam avido sakado anyado oso sekege esha modam ngulge gin eni kuma gila ela kuma yekek doma be modam no ngul pengkosi aljabra no tugu puyam oke ngulam yis esam melengam no limdam gomdam domdam bemdam jipanam payalincho ngule solo melenge hukum lain depere lekin go nyipu jele dakin jeka baka wakin la nam e emina ngule pal hom doni kuma heu suja kam ngule so Jisu Kristo nga online so YouTube so nag eminam mule hera pal hom dol hokena tugu pui mul bemin bin doi nela hoke na ngulam anyam pagadel so gijik sonora sakayat baka ho solo so tugu pui gon wa auso so tan bo mule auso nog ele che chile la baka hono mup ni lokam so sak mo so ga no ngulam na ga jetu muji bo nyi akap nam pubuk chen bo nyi akap mul mulengam na ga dapo gijum rele nam ko tulungam malabaka ngule cha especially ngule NBCC ga nyi tulungam yirkum tulungam muji bo tulungam hoke hoke ngule so ga ngulu ga depar tulungam hoke ngule Arunachal so gomendam hoke NGO ngam ye so ge doj gabal Jisu Kristo nga nyob nyet pal yeden hoke ho gabal bon yeden melengam nora ele chem chignab ka anyagan baka sakagan baka hongul melengam rano chum chum be nongolam dong lab ka sinton bo nyig imit de param ngule mui paden hamarano sakaji ganab ka echai po tulungam harano nyebiaja pom debe nogolo katre sakagan baka hogum ngulam so tugu puisam tarap so ga tanya nagam no anyang sakange mun meleg auso domin ga atab ka talar ngulam inkip sin wa akam jila bakal dere wa Jisu Kristo ke min mul kole benam. Amen. I would like to thank to God and the NBCC for giving us a good opportunity to share the word of God with you. Pun bo am oktu chochi payalencho hoke NBCC ngam kam payalencho so ge pun bo ge goml sam agum gom dap jigum gap he. And I greet you all brothers and sisters in Christ in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Ngo Jisu emin be ngo ge Jisu muju bo abu bor bur mer tulung melengam ngo salam jiten. Now let us hear the word of God. Ngule sija pun bo goml sam tatjo. The chosen theme for this morning is the right foundation. Sorg gog hel so hunam sem nilo kam ngulg dag dal si jotbo haname. Today we are living in a world of technology and no one is isolated. Sunyi sol ngule so technology sui ge cha helbe ke ure so ngule sul do do akin akin ahya min sanam ahya min skodok ma do. Through this technology, we have an access to everywhere in the world. So ge technology lega hoke ngule achu ate lu hide yang tapa kapa min sdebe mode hadku. Even now, you are watching me through your smartphone. O sija rire kam nule ngam nule atte mobile oge kal do do. Through TV and smartphone, we often watch beautiful cities, big buildings, long bridges and tunnels. Ngule ge TV lagao ke, hoge phone lagao ke, mobile lagao ke, ngule gada gad asa lohong ne ke khenyi le el dot kun nam rungo menam ni nam luchi de di kama kama ne ma ngule kal dor ku. These beautiful constructions are not only designed for beauty and grace. Ho ke kangam de be nam rungo punya gaden ho tulu he. Kari anya te de be ho ke koi te be helme ma ke do. But also to withstand natural disaster like earthquake and floods. Ho ke ho nam rungo punya gaden he. Kangam te de mema pa he ma. Hog asa ha dub di bo mode hai kam hama ub turul ate turul do tain hog ator gab hebene hog building tulu ang kamagde. For that reason, before construction, ho gabe ho luchi de di ngam mema dabe, ho nama birok ma dabe. Engineers, geologists examine the foundation of the soil carefully. Ho engineer, ho ke archaeologist nge bule, ho nam dege de kam, ke de ham, otu chochi be, bule kaka chok do, si uduk ator da ain deniu ke kaka chok do. Only when it is approved that it will support this big building and this structure. O bulu galo ke si het atur bo, het au bo, het nam tebo, so nam sai do de so ket si atur supa, hel na be, bibu cho ho yukam. Only then they started the construction. Ho bule nam puna mam burok hi den. This is very important. Si hinam jake. Because that building might be very beautiful and big one. Ho nam ap mepel apa nama kangam ja, ho ke nam te ja kam sute cho. They may use a very good and fine material for that construction. Ho nama men da pun da ho hin hima hitra hinam ke lu de lu sing no kun men kam spacho. Unless the foundation is not strong enough. Heb suja kam dage nge bolo nyikum, hengke ma bini lo kam. Even a mild earthquake may cause terrible disaster. Oso ge nyobi nam, hitor ja nyobi nam, anyo kon ba nyobi nam rire kam, ham ko ja dub dub makam sui jo. Therefore, foundation is very important. Ho gabe dage ngam kaka cho nam he hinam jake. Likewise, our very life, your life and my life, need a good and right foundation. Ho hem kalam, no gela, ngo gela, sege gege, sege nge, da da ge nge, kaka cho dem ni do hede ge, je te bo mule da ge den. A life without a proper foundation is like a ship without an engine in the middle of the vast open sea. O ngul ge da ge nge, su ge nge, albo hem ni lo kam. Is pabu ge jaji heb kalam ni don tak lo sa ber ge dang is em ge dang pengko alo, ho ge engine heb chak ni den. You might have a destiny, but you have or have no little chance to reach the shore. Ho ngulak mugu hinju hingung ho ge kedgon alo uchi dem ho mugu dem jote ja tai ni ye. You will be go here and there, wherever the wave toss you or the winds blow. O no holo holo tak lo sab uku umule tai holo ya ise udin oke doye ike din ho tak lo sab le tai. Likewise, a life without a foundation is tossed in this vast ocean of the world. Ho kalam ngulik sege gul nge ketak do de ge ma nilo kam ngule ge segam is awa lo tak lo sabu kan nam mengulam meta tado segam. We may have open vision or dream. Ngule mu pename do kam sutjo yuma ma pename do kam sutjo. But because of lack of proper foundation in our life, heb ma ngule ge gelengam engke be mema gom gabe, we cannot attain or reach our destiny. O ngule alo e chinyoma o oglo ongul tugam e dem ni den ham ngule e chinyoma. Brothers and sisters, at this moment, look at your life. Bermber tolo, anj berm tolo, melenge kakato sejak mo so ngule atek seksam. On which foundation your life is founded? No ge gele se holo yao da ge pan yu? Where is your family founded? No ge imi da par si holo da ge dan yu? We human being, consciously or unconsciously, constantly looking for the right foundation in our life. Ngule hinghe chire lain oke hinghe chire maja kam ngule lih chiram atege sege gelam ngule kagap dem ni do. We spend all our energy and our thought for the search of the right foundation in our life. Ngule ga ator kuge menam sa nam hok lucu de diam ngule nil yokul ngule atek seg sam ketap seg tis mul ehe me kardo. How we search the foundation might be varied. Ngule holo lo ho mekar ga de no ateg sege ngam oke ateg gelam de ge ngam ngule mekar nam asa asa lusa lusa kam spacho. But most of us, let us try to put it into a nutshell. Ngule sam nosum ga del ngule ka katu jika. See and believe in materialism. Ngule katil oke geda ga cho dukum dara tuluk pengkolo meje nam sam. If we become rich, ngule nyet te nyilo kam. If I have a big building and beautiful vehicles, ngok lega koi jabo nam dopa, oke gari nge dopa, and enough money, ngo tengtai ne jotpa. We believe that that is a strong foundation. Ngule am mego me hebo ngule gele engke pan mele. In order to gain all these things, we run our life in order to attain all those things. Ngule ho am kapatis me kune lo hiam yub hiam yub korkma ho koke koke bru liadku. We do not care how our income is. Ngule chen ma do, ngule tengke dei na chang ngogum ni dangula inghe chire ma do. As long as we are benefited. Ho it lo ngule gap lab den ham ngul mu te ko. We fail to differentiate what is right and what is wrong also. Ngule oglo alaba oglo kor dukun ham kam ngule mepin minis nyokuma. That is why corruption, bribery, bribe, all these are rampant in our society. Ho gaba so nyur kam da min te min chunam na na to min sukunam ngulug pengkolo sol ei jago hal doi ku. Because of this, many people grow so fast also. Have nyigum gam ye tu ye su nam ayub ki nam su nya ye nya te ku. They become so rich within a short period of time. Bule oyu ado kam adam nyet te por su nya do. We look at them and sometimes we envy them. Ngule leg leg bulam katel oke bule su nam gena katel ngul ka nyil su nyil omel ngul ka ma ku. And we look at ourselves, we are small and incapable. Ngule leg leg atam kaka su kam ngule anyo ko oka bulam bulam ju yu ju chinyok ma. But what the Bible said, Bible si ogal bepa. In Job chapter 8 verse 11. Job ke 8:11. Job ke hada 8 oke hajir 11 si begume. God compares this with papyrus plant. Punbo Abe so ge papyrus selbenam se numu lega sam do chinapa. When papyrus and reeds are growing in a marshy place, So ge papyrus selbenam ho ke terie hoglo buka bo oke ked alo ke is joyu ko suden. They grow so quickly. Bule sigu mai nyori kusup sido. As compared to other plants that grow nearby. Bulam ho asa nemeni sine bayir bachiro sin bo ham tekin ka kayu kampul nyor jap sido. But when the dry season come, he mabut lo so ge utir de mode tapum pole hatai kun. They dry and they die so quickly than other plants. Obo so neme si mule mule neme si ma da bule si chodo ko, bule u chodo ko. This many times happen in our society. Heb kalam mule ge segelo nyil dot ko sijak mot so. And I see this happen even in my place. Hosam ngo ate gada akam ka do. Many government servants are becoming so rich. Government nokri ni nyabo ni tulung koi go nyet te nya do. They have big buildings and good vehicles. Buluk lagam nama koi koi bo nama don kuba, anya anya bo oke dam bo gari nge donya nukba. They look so attractive sometimes. O bule bulam kami jada ni do. But there are many problems within the family also sometimes. Suja kam ngule ka kai kam bule imi da par ure a saha ke ei jago hal do do. Some of the children are drugs addict, alcoholics. O bule ke ko nge opo isti kar da kar yen bo nge donya duku. And in many places, there are no family member who will inherit their houses. O bulik nam dungo map ku nama ye nasi tai ku nasi sir den bo nyi go ka do ma do ku tu ge. Nobody to continue their businesses. Bulik nyi cha sir tu ge ngo ngam nasi sir di ba nyi do ku ma do bulik de parlo. That is what the Bible said. Si palak Bible ke benam jake. Those who trust in these worldly riches or these worldly things. O bu ye nyi nge so ge da ge so ge denam na nama mugul hingul sir do nya den. Will be like that only. They will end soon. O bule oyu ado kama na bulik sige jote ti tayo ku. That is why we need to find the right foundation in our life. Ho gab ngulik sege so ngulik gul da ge sam jote bo kata bo am hu bu da nyi de la. Jesus Christ is the only and perfect right foundation for your life and for my life. Jisu Kristo tu pala ngule gesug so jot kel den bo ho ke pebe re bo gul ja ke Jisu tu pala. Why Jesus is a perfect foundation for your life and for my life? O Jisu ngule ge no ge ngo ge su go je tu bo gul go ge hel ho gel bek ho ga bek den sa? What is the benefit of a life founded on Jesus? Jisu lega o su gul ge ngule gulam te ge yam ngule ge nyi tu ke ho ne ke? But the Bible tells us in many ways. Bible le ngulam da le bache go betum sudo. But this morning, I would like to point out only three points. He map so sor nul ngul pengko sango gomum go ku bel go tu tismu gitu. Point number 1. Otu choche gomsi. He understand and accept as we are. O mu chendo oke lore do ngule hogup nyil do din hab kala nyi de ngulam lore do. I think most of us have good friends. Ngule chendo ngul tu tiane atate albo ajine donya do. Think of your good friends. Mu kato no albo ajin. Our most trusted friends are those who understand and listen to us. O ngulik albo ajine helbek denam se ye nyinge ngulam chenden oka ngulik benamam lore den tal se den. As a human being, we all need acceptance, love, and care. Ngule nya ko nyigum gabe ngule lore nam oke abi nam oke turnam danam ham ngule kapa min suk se dem nyido. Even if you ask young lady, no alo nyijir akon toh te jakam. What kind of husband you want? Hogum nyine bo nyol lo no na ne ba? The first criteria would be, otu choche hab nyine bo hai di sana. One who love me and accept me as I am. Ye nyi ake ngam ngo gum nyi din hep kala nyi de ngam lore bo oke abi bo. I think that is same to all of us. Ngo me gum ho e chi atam nyi din pe mu ya ge do. Because our life needs someone who accept as we are. Ho hep nyi lo kam ngulam ye lore den oke lore ngulam. Hogum nyi din hep kala nyi din loril bo ham mul nani do. Jesus is the right person who understands and accepts you as you are. Jisu tu palaka hek nyi akan nam ngam hogum nyi din hep nyi skuja kam lore bo nyi ake. Whatever you might have done in your past life, ho no luchi de ho kun bo sil go no nyi kam su kucho. You might be a drug addict or alcoholic. No tu hum de ala tu kar de kar la ho kata ma min sil kam supe bacho. Or you might have done many mistakes. No ni kya na ma ik do kam su kucho. Your friends might reject you. No ajine nam apa kam spacho. Or you may feel that society do not accept you anymore. O no mu kam supe no ge ate kutu gorang na lore kuma bo mu nam do kam supcho. But Jesus Christ accept you and love you as you are. He map Jisu Kristo nam lore do oke abi do no hogum nyil do din hab kala nyi de lore do. As you see in Matthew 11:28. Matthew 11:28 alo no kakato. Come to me, those who are weary and heavy burden. Ngo do ke hato, ye nyinge bagar dukune oke hintir dukune, ngo do ke hato. And I'll give you rest. Nam ngo donu dap jitai. Jesus Christ want you and accept you as you are. O Jisu nam mu nam hogup nyi de, sija nyil do de, hep kala nyil do de, lore ne do. And he is ready to forgive you. Ome no ge nyimur nyi chok meleng am pa nyi de, me ya do. At this moment, Jesus invite you to come to him. O Jisu sijak mocho nam go do, me do ke ham de. With all your burden. No ge og ne ke gor gi ba alier kun hok ba nam am, ham ba til no me do ke hat ku do. And he promised you to give rest. Ome loril bedo, biril bedo, me nam jom pam jitai, donu ngam jitai. A rest for your soul. No ge yaji yale ge donu ngam jitai. You are looking for a place in this world. No so geda gecho holo donu de kakar lis kuja kam. But there is no right place. You don't find a right place for you. He map no holo kam jot bo donu ko kaparam la. Come to him. Mui do ke hato. He will give you rest and forgive your sins. Mui nam jom pam jitai, oke no ge nyimur nyi cham pa nyi jitai, apa jitai. Point number 2. O kom ni den bo se. He is the owner of all things. Mui geda gechok luchi de di ge atela. I think we all have dreams and visions. Ngule melenge tugam name do do, oke mupu name do do. Sometimes we dream of success, wealth, power, fame. O ngule leg lega ngule sugye gam koi tengketain del na sedep emin tapa dep sedep ham ngul medo. In order to achieve all these things, we are running a race. Oh, lu amule no tu tuku kapa tuku kune ngule luchi de di ko ke rul har tuku. We think that all these things are from the world. Oh, ngule me gume, luchi de di se chunya do so kanam so gete bo ngule medo. And it belongs to the world, and the world can give us. Oh, luchi de de world so ga pau ke world nge ngulam se chunya do nge ngulam am ji de ngul medo. In order to attain this, we all use all our energy, our time, and we have no time for God also. O ngule ham kapa tuku bukune ngul luchi dan ngul atur aya mulih ngam ham chi gitu ku ke punbo ab gaban mo tu jini kuma. But we don't understand that all these things belongs to God. O ngule ham chen ma do. Oh, luchi dan ngul ka dan a punbo ab ga hal chen ma do. When we look at in Chronicles 29, verse 11, O ngule so Chronicles ke 11:29 so kayam. King David clearly know that all these things belongs to God. David lepu at David si begume, oh luchi de di si punbo ab ge jibo hal bendo. Yours, Lord, is the greatness and the power. No ge ke hitor hila hilonge oka atore no gete kubo. And the glory and the majesty and the splendor. Oka yuname, oka hiname no gebo. For everything in heaven and earth is yours. Au lepu ga jakam, so gada gacho ga jakam, hok luchi de no gebo. Yours, Lord, is the kingdom. You are exalted as head over all. No lepu ngu kubo, oke o luchi de de ate no kubo. You are the ruler of all things. No so lepu sa lepu piramal dogbo gada gacham dogbo no kubo. Here my favorite verse come. Osi ngo ge ngo likyam rikinam Bible pode hado. In your hands are strength and power. Nok alae atore oke hiname don kurbo. To exalt and give strength to all. Mule nga koi debe oke hitor hilo debe men nane no legae don kune. All these things belong to God. O luchi dede Punwa Ab ge ji. In order to attain all these things, O luchi dede na de mu nyilo ka, you need to submit to God, who is the owner. No Punwa Ab ge ala ate ge ele dam nyi pa, Punwa Ab ge da ge te at pa. Sometimes we forget God in order to attain all our dreams and we run to this world. Lig lig am ngule Punwa Abam ya mu pa kuma. Oso geda geda chok luchi dede dem ya am ya natis mel ruga nge duku. Thinking that the world can give all these things and it belongs to world. O mu cha go ma geda ge chi so luchi de ji do do. Oso geda ge chi ngam ji de mel ham ya ngule ru nge duku. And we give no room for God. O ngule Punwa Ab ga hel mod ji ni kuma. Give room for God. Punwa Ab gab mod jito. That is why Jesus said, Ho gab Jisu bekume, Seek thy kingdom first. Punwa Abg lepung mekar choto. And all these things will given to you. Ho luchi dede anam jibu jitain pela. What God wants from you and from me is the first place in my heart. Ho Punwa Abg ngul galo konam siam nyilo kam, ngul hajing am mu gapel mod jicho dem nyipa. Put God first place in your life. O nok si go Punwa Abg otu cho jib doin pae. Then your dream and your vision will come true if God permits you. O nok mu pul ap kunam heb del nal si tis mu nam he nyi tu leni napla Punwa Abg nam nyim dem jiv nyilo kam. Number 3 and the last point. Ogomum den bos yo ke atir anya so. Spiritual and mental blessings. Spiritual and mental blessings. Ho ye yal si gab lao ke dumpo mui sa cha si gabe ho ator Punbo galo atora. Jeremiah chapter 17. Jeremiah chapter 17 ke. Verse 7 to 8. 7 no ke 8 verse ho. But blessed is the one who trusts in the Lord. Punbo Abu galo ke anyang kapa bo ngaye nyilo kam, Punbo Abun mujul sin bo nyiye. Whose confidence is in him. Ye ge mugu nge mug legao do den. They will be like a tree planted by the water. Bule heb nyi dene sen, pobu soyo sen sin bo be. That sends out its root by the streams. O bulge alo keng meme bolo o ke nepo be, o go is emam alo jichaden, heb nyi dene. It does not fear when the heat comes. O it lo do is haja kam ham achil ka bosma do. Its leaves are always green. Nanang je nye telif chiram do do. It has no worries in years of drought. O alman bo sahabo anying nga hidga haja kam mudu ma do. And never fails to bear fruit. O ahem ab nyinam nyu ka do ma do. Those who trust in the Lord are compared with a plant. O yek nyinge Punwa Aban mugul se din sun bo ngam sok sen laga do chinapa. Which is planted by the water. O sok sen siam nyila kam pobu soyo sen bo. As you all know, plants take food and water mainly from under the ground. O ngule chen do sen nemu nge so ge nupu nge su de bem nyilo kam ket uru bolo isam bul su do, buchal su do. Those who founded on Jesus Christ are like this plant. O ye nyinge Jisu legao gu gap tel su den gu le he so sen sem nyi den la. A tree planted by the stream of water do not fear the heat of its surrounding. Oso donyi de khom ja kam, hoke doi pelam de ga ja kam sok sen si, de lo kam bosma do. Because it is not controlled or much affected by its surrounding. Hoem nyilo kam tak lo sa ke o ko kam sa ha de nyi doma pa. Because it draws its strength from under the ground. Oso ator siam nyilo kam bolo gul eru ke de bolo ge ator torcha pa. It has a hidden food. Hoek eru ba ke kapa ma de dese ba ke dodo. Where other plants or other trees may be dry, Ho asa sen nengsa ke o ke senja kam uja kam. It produce more leaves. He mapso sen se nenang kam ai go ulin do. Because it is planted by the stream. He nyilo kam pobu bai re sil da gum gabe, di le gom gabe. Whose life is founded on Jesus Christ is like this tree. Oye nyinge Jisu lagao mugul da gul sedin so sen sabjak nyi dinala. Because our life is hidden in Jesus Christ. Ngulik sige Jisu lagae da gul chido. It is not affect or influenced by its surrounding. He asa so bayir bachir so gam ka tak lal sinam kenam he ma. Whatever might happen in this world, gada ka chok luchi de de ni so us na cho. He is founded on Jesus Christ. He me Jisu laga da ge pa. Jesus Christ is not influenced by what is happening in this world. Jisu Kristo ke da ke so ke nyil al sil gel da naham ka tagel sini bo ma pa. That is why it is not influenced or moved by what is happening in its surrounding. Ho ga be so tak lo sa ke bayir bachiro ke urma sine dus khos ku jaka ho laga ke so nyik sum nam do ma do. Because he have a secret strength. Omig laga be atore do do. That is in Jesus Christ. Jisu laga atore do do. Like the tree planted by the stream of water. Oso ge sen pobu bayir lo da an bo sen ke be. Even when drought come, oso ge asaha bo mod dirpe mod asaha ke haja sukam, it not only produce more new leaves. Hel nena rohong nitib sudu den helma. It did not fail to produce more fruits. Hom akhena mam kam ayaya go khedine. A life founded on Jesus Christ is like this. Suge Jisu laga guga bonge sebni do. Many people may fail. Nyinge eigo ju chima kamsun kucho. But those who founded on Jesus Christ produce more leaves. Ye map Jisu laga ye gugam gule da de no da bonge nenang kam ei ya ya go semu bu mu ye ne pe. Where others are still struggling for their survival. Ho ge da ge chinyi nge ate ge su ge gya bahal duke lail ei go nyile nya do. They are producing. Obula ei go malin sudo. They bring more fruits for others. Obula ayala kam ei go asa gabal hi sudo. That is why Jesus is the only right foundation in our life. Ho gab Jisu te pala ka nguluk sugu so ge hinam ja gele hubu lo danam gel ngai. Today, brothers and sisters in Christ, solo bermbor ain ber Jisu ne mejel sene wa tulu, I invite you to come to Jesus Christ once again. Ngo Jisu do ke hat ka hal lam da go go dene. And let us say that, ongule hel benya tuju. On Christ, the solid rock I stand. Jisu ge jati bo ilu awe ngo da dene hatuju. All other ground is sinking sand. O mele da ge nge khu him nyin kuba oke he dubin do. May God bless us all. Pun wa be ngul mele ngam.